Bann kamarad, bonzour. Alor, mo espere zot tou pe get mwa depi zot zonn de konfinnman, setadir zot lakaz. Ok, on peut jamais répéter assez ki zot bizin res zot lakaz. Ok, mo pou atann kelke segonn, mo pou atann dimoun join in avan mo koumans koze. The more you are, the better. Ok, bienveni zot tou, sis personn. E mo atann ankor 2-3 segonn la avan koze, zis pou ki permet a laplipar, mazorite dimoun zwenn nou. 17 personn, ok, bonzour zot tou. 27 personn, hi Natacha. 45 personn, ok, ankor enn tigit, ankor enn tigit, tigit, 54, bizin ankor enn tigit, 64, e 68, bon, ok, ena boukou dimoun la, ok. Bann kamarad, bonzour. Ena enn piti la, dernie fwa, ti pe dir mwa aret servi sa, non, mo pou kontign servi li. 'Cause I like that sentence. Ale, right. Alor, mo ti pe al fer live il y a enn dizenn de minit de sela, monn trouv Bash Sambi ki finn fer enn live avan, monn ekout so live avan, li koz boukou sens, si zot pa swiv li, al ekoute seki li finn dir. E la, premie zafer ki mo pou koze zordi, se mask pou bann personel ospitalie. Ok, mo kanmem bien dir li la, atann enn segonn. Sanz sa kamera la. De lot kote, bann dimoun lopital pe rod sa bann kalite mask la. Ok? Gete bien kouma li ete. E sa mask la, si zot ena li, si zot ena kenkayri, si zot ena kenkayri, e ki zot kapav supply sa bann mask la, rann enn servis, reponn a enn komanter, donn link zot kenkayri, donn non selman link zot kenkayri, donn nou enn nimero telefonn, mo pou kominik sa avek bann medsin, mo dan enn group bann medsin, e bann la ti pe rod fer sa bann mask la pou kasiet zot figir, enn fason ki zot kapav pe trouv atraver. Alor, enn dimoun dan group la inn suggest, inn dir dan kenkayri, ena sa bann kalite mask la, donk pa bizin al fabrike. Alor, tou dimoun ki ena kenkayri ki pe swiv mwa, mem zot pena kenkayri, zot konn, zot fami ena kenkayri, zot kamarad ena kenkayri, zot kot so link, tag li dan sa video la, dir li gete apartir de, bon, pena okenn indikasion komie letan monn koze la, bon, dir li get video la, depi koumansman mem, dir li get sa mask la, e gete si li kapav provide sa mask la, e mo pou fer tou zot bann suppliers, mo pou donn zot nimero a bann medsin la, e zot pou fer le neseser pou prokir sa bann mask la ar zot. Tou bann lezot dimoun ki ena kapasite konstrir bann lekipman, setadir kouvertir, espas zot kapav sanz sa mask la, razout enn bout, fer li vinn enn overall, me atas sa ek sa mask la, zot si reponn lor sa live la, e dir mwa zot kapav donn koudme, swa koud bann zafer plastik, swa kol bann zafer plastik lor la, pou ki kan dimoun la pe mete, li pe kapav trouve, me touzour toutotour, ena bann zafer, koumadir, bann gown, koumadir, ki pe protez li, ki li pa pe ramas viris la, parski nou bizin protez nou bann nurse, nou bann medsin, tou bann dimoun ki travay dan lopital, nou bizin protez zot, parski they are our first line of defense. This whole country la ki nou ena, nou tou lepei, pe bizin, pe support bann nurses, pe support tou bann dimoun ki travay dan lopital, e tou bann polisie ki lor sime, pou fer dimoun rant lakaz kot zot. Dayer, pa ti bizin ena dimoun lor sime, ena dimoun lor sime, parski dimoun san konpran dan sa pei la. Ale, bon, bref, ok. Sa sete pou le mask. Enn zafer mo ti anvi koze, bann peser. Monn trouve bann post ki inn dir, fode pa al lamer, fode pa tou. Ok. Pou bann touris, tousala, inn tir zot dan delo, pou bann dimoun ki dan lamer, mo konpran. Me enn zafer mo pa konpran, se kifer pa les bann peser rant dan zot bato, bann peser ki ale enn par enn la, hein, ouswa a de, kifer zot pa les bann la mont lor zot bato, al dan lamer? Zot pa pe al ramas viris lor lamer, zot pa pe al spread viris la lor lamer non pli. Or, bann peser, se pa bann dimoun ki ena boukou mwayin, zot pe kapav al dan zot bato, al lapes, vinn nouri bann lezot dimoun dan zot vilaz avek zot pwason. Se, mo panse, se enn zafer esansiel sa ki le gouvernman ti bizin permet sa bann peser la kontign al lamer, bon, pa an gro, pa an gro, regulate li dan enn fason ki, enn dimoun, ok, apre to live la, to ti kapav met enn post with picture. Wi, ok, mo fer li, kouta. Sorry, mo lir enn mesaz enn kout la. Donk wi, si gouvernman ti kapav les bann peser al lor lamer pou al lapes, zot pa pe al spread viris la, zot pa pe ramas viris la osi non pli. Donk, zot pena enn gro risk, zot res, bann peser la, laplipar ditan, zot res lor lakot mem. E zot nek ena pran zot bato, ale tousel, swa a de dimoun, zot lapes, zot retourne, zot partaz sa dan zot vilaz. Donk, I don't see what's wrong with that. Deziem zafer mo ti anvi koze, yer, konferans de pres de Pravin. Li pe koz lor bann mezir ki ti pou pran, zot fini pran bann mezir la gramatin, mo pou koz lor la zis apre, me premie zafer, avan sa ki linn dir yer, par rapor a, pardon, par rapor a saler bann dimoun, kouma zot pou fer ansort, zot pou provide enn led a bann peti antrepriz, pou kontign donn saler bann anplwaye de sa bann peti antrepriz la. Enn zournalis ti poz li kestion, nou tann zournalis la apenn, mo bizin met mo son bien for pou mo konpran ki zournalis la pe dir. Zournalis pe koz bann mason e bann lezot dimoun ki pa resevwar enn saler fix a lafin di mwa. E larepons di Premie Minis ete, non, non, nou bizin get bann zafer formal, formal work. Formal work, antan ki zafer formal. Formal, se dapre sa ki mwa, mo pe konpran par formal. Se bann dimoun ki anrezistre, bann dimoun ki pe resevwar enn saler a lafin di mwa e tou. Sa se formal. Informal, se bann dimoun ki o zour le zour pe al ramas zot kas, pe gagn kas o zour le zour pou zot aste zot manze, gramatin zot pe travay, zot pe gagn kas, tanto zot pe pran sa kas la, pe al aste manze laboutik pou rant lakaz pou zot madam, ouswa zot zanfan, ouswa zot mem, zot kwi zot manze lakaz kot zot. Ok? Alor, kan zot ti, bon, mo ti pe, kan zot ti vot Pravin pou Premie Minis, me mo pa krwar nou vot Pravin pou Premie Minis, hein. There's a long debate on that, ena zafer lakour lor la, zot fer koumadir zot pa'nn gagn papie lakour tou. This is ridiculous. Mwa, mo pa trouv sa eleksion la fair, but that's another issue. Me kan to'nn vinn Premie Minis, Pravin, kan to'nn vinn Premie Minis de Morisien, de Lil Moris, to pa'nn vinn Premie Minis zis pou bann dimoun ki ena lanplwa formel. To'nn vinn Premie Minis osi pou laparti de lapopilasion ki pe fer travay o zour le zour, ki pena mwayin a sibsiste kan to pe ferm robine, kan to pe anpes zot al travay. Li inportan ki nou anpes zot al travay. Se vre, mo pe konpran sa, mo pa pe kritik sa, mwa. Me to pa kav vinn dir dan televizion ki to pou cater zis pou bann dimoun ki travay dan fason formel. To bizin cater pou lamazorite de lapopilasion, pa lamazorite, pou the entirety de lapopilasion. Tou dimoun to pe bizin cater for la. Pa zis bann dimoun ki gagn kas regilierman. E bann dimoun ki gagn kas regilierman, se bann dimoun ki bien, boukou pli eze ke bann mason e ki bann dimoun ki pe gagn kas o zour le zour. E mwa osi, mwa, antan ke videograf, fotograf, mo konpagni se enn zafer de videografi, de fotografi. Me mwa osi, mo pa pou gagn kas la. Me selman mwa, mo ena inpe kas labank. Ok, mo kav sirviv. Sa, se pa enn problem. Donk, si ena 2 mwa, si ena 3 mwa de lockdown, mo pa pou gagn enn sel sou lame mwa. Mo bizin sirviv zis avek sa ki mo ena aktielman. Which is enough, I think, for me to survive. Ok? Me, zordi, nou pe gete, ena bann mezir ki le gouvernman inn pran dan so konferans de pres gramatin, kot zot pe donn pou 2 semenn, zot pe provide, zot pe dir a bann employers ki zot bizin fer le neseser pou vers bann saler bann dimoun demin. Di zour o landemin koumsa, e pe dir sa bann anplwayer la ki zot pe bizin al kazern, pou al ranpli form, pou zot gagn permision pou sorti. Deza, to bizin sorti to lakaz, pou to al kazern, pou to al pran permision la, ok? Tou bann anplwaye, tou bann anplwayer, zot pa zis lor rezion Porlwi. Ok? Ena anplwayer throughout the island. Alor, boug la bizin sorti so lakaz. Sipa si li res dan lesid. Li bizin roul so masinn. Al kazern. Pou al pran enn permi. Pou li kapav al dan so biro. Kan biro la, non, pa so lakaz, hein? Pou li kapav al pran enn permi. Pou ki li resi al dan so biro, pou li fer saler bann dimoun. Aster, sa se ridikil, parski gouvernman pa kav demann bann dimoun inn fer lockdown. Pa pou nanye gouvernman fer lockdown. Se pou ki to pa expoz zot. Mwa, mo pa pe al sipermarse, parski mo pa pe anvi al zwenn sa kantite dimoun la dan sipermarse, mo pa anvi al ramas enn malad. Pa anvi ramas korona. Selman twa, to pe vinn dir bann, to pe obliz bann employers pou kit zot lakaz, pou al dan kazern. E nou tou kone ki the policemen, bann polisie, zot on the front line. Premie dimoun ki pou infekte avek sa korona la, se bann nurse, bann personel lopital, ek bann ofisie de polis, mo bien sagrin dir sa, mo remersie zot pou zot travay, me se enn sakrifis ki bann la pe fer. Se enn sakrifis, daler, mo espere le gouvernman pans a donn sa bann dimoun la enn gro prim pou sa sakrifis ki zot pe fer la. Petet pa toutswit. Ok? Me bizin rekonpans sa bann dimoun ki pe met zot lavi an danze pou nou. Alor, revenons a sa ki mo ti pe dir avan, se ki bann dimoun, bann polisie, se bann dimoun ki on the front line, ki plis apt pou ramas sa viris la, parski zot pe deal avek le manm di piblik toulezour. Se enn realite sa, hein. Se enn realite sagrinan, me se enn realite. Se pou sa ki mo dir dan mo dernie video ki bizin donn zot mask, bizin donn zot tou. Dayer, tou bann dimoun ki pe provide mask, ki ena mask, ki ena posibilite provide mask, mo ena enn kamarad lapolis ki'nn sonn mwa yer, ki'nn dir mwa ki zot an mank de mask. Ok? Avoy mwa bann, avoy mwa petet an prive zot bann koordone. Mo pou donn sa bann koordone a sa kamarad lapolis la, pou dir li, be kontakte zot pou zot gagn mask. Ok? Parski bann la, ena enn gro shortage, zot pa pe gagne. Le minis de lasante, li vinn dir yer ki dan lopital, zot pe donn mask. Me nou trouv enn lartik ki'nn sorti lor Top FM, kot bann personel lopital la mem pe dir zot pa pe gagn mask. Donk, ena enn gro disparite ant sa ki bann la pe vinn dir nou dan televizion ek sa ki pe pase vreman dan lopital. Ok? Alor, kouma aster nou kapav pe dir bann anplwayer ki pe bien au chaud dan zot lakaz, trankil, ki pe protez zot mem, ki pa pe gagn okenn, ki pa anvi sorti, kouma nou kapav obliz sa bann dimoun la, kapav zot ena zanfan, zot ena trwa, kat zanfan dan zot lakaz, kit zot lakaz pou al kazern, pou al zwenn ek sa bann lapolis ki potansielman deza infekte la? Kouma legouvernman kapav obliz zot fer sa? Pa gagn drwa fer sa. Pa gagn drwa fer sa. Se inhumane. Mo konpran bann dimoun bizin gagn kas, me there has to be other means to do that. Pa kapav fors dimoun la al kazern. Sa se enn. Deziem zafer, zot pe dir pou sa de semenn la ke zot pou ranbours, bann la bizin pey saler, mem si bann anplwaye la pa finn travay, bizin pey saler. Li bien bon, li enn bon mezir pou ed lanplwaye. Me anou get, anou reflesi, hein, mo pa enn anplwayer, mo pa anplway dimoun, donk mo pena okenn parti pri ladan. Me nou kalkil kote anplwayer la. Mo ena enn kamarad anplwayer ki'nn telefonn mwa taler la. Li'nn explik mwa so sitiasion. So sitiasion, se ke li gagn kontra ek bann lotel li. Ok? Li, so bann anplwaye, se bann dimoun ki travay dan lotel. Ok? Lotel, tou aktivite inn arete la. Li pa pe gagn kontra sa peryod la, la. Li pa pe gagn kontra. Donk, li ena zero reveni la. Dir mwa, si pa ena 50 anplwaye anba li, kot li pou trouv kas pou pey sa 50 anplwaye la? Kot pou tir sa? Ok? E la, sa ki gouvernman pe dir, se peye aster, tir dan to pos, peye. Apre, nou ranbours twa, nou pou ranbours twa lamwatie, 50%. Li fasil a dir, me fode ki anplwayer la, li kapav fourni sa kas la. Kot pou tir sa kas la? Li pou invant kas? Li pou fabrik kas pou li done? Fode li ena limem. Limem anplwayer la pa pe kapav donn, pa pe gagn reveni sa peryod la. Alor, kouma eski legouvernman pe kapav fors bann anplwayer donn kas a zot bann anplwaye? Mo konpran bann anplwaye la bizin gagn kas. Mo mari dakor ar sa. Me mo panse the government is going at it the wrong way. Anou get lasitiasion dan lot ang. Anou get lasitiasion ki mwa mo panse is la meyer fason pou kapav rezoud sa problem la. Kifer gouvernman pe get lapey dimoun pou deside konbien pou pey zot la, konbien pou ranbourse? Zot pe dir zot pe depans 2.1 miliar de roupi pou ed bann anplwayer pey bann anplwaye la, zot pou donn lamwatie. Bien bon. E la osi, pe get sa ki formal, pa pe get le ti dimoun ki pe travay o zour le zour. Zordi, sa leta dirzans kot nou arive dan sa pei la, nou bizin fer gran promne ek saler dimoun la, ki to gagn 25 000, ki to gagn 50 000, ki to gagn 100 000 roupi, ki to gagn 200 000 roupi par mwa, we don't care about that. Okontrer, si to gagn lao 50 000, to bizin ena saving, to bizin ena kas pou to kapav sirviv, to pa bizin gagn kas. Sa, se bon, pa pe donn zot kas deza, dayer. Lao 50 000, pa pe gagn okenn led, tre bien. Me pa kapav fors anplwayer pey li, parski lanplwayer la pa pe gagn kas la. Dan plas ki fer tou sa bann mezir la, sa 2.1 miliar la, ti bizin servi li de set fason la. Ti bizin kalkile dan enn fami, enn per de fami, konbien zanfan li ena. Ok? Zot ena sa bann statistik la. Ok? Pe inport ki saler dimoun la pe bizin peye, to pa sorti, to pa sipoze sorti dan to lakaz la, to an confinement. Savedir to pa sipoze ena depans. To pa sipoze kapav pe al aste bann zafer lor internet, to pa sipoze pe bizin kas pou other things than basic survival. Ok? Gouvernman ti bizin par fami. E sa li pou cater pou bann travay informel osi. Ok? Bann travay formel pou bann travay informel. Gouvernman ti bizin donn enn alokasion par fami, depandan a konbien dimoun ena dan sa fami la. Pa pou nanye fer resansman, bizin ena sa bann deta la. Savedir ki si twa to mason, to ena trwa zanfan dan to lakaz, gouvernman bizin kalkile konbien li pou kout twa pou nouri twa de fason sinp, de fason rezonab pandan de semenn e li donn twa sa kas la lor to kont labank. Ena bann aplikasion, ena my.t money, ena Juice, ena tou kalite laplikasion ki nou kapav servi zordi pou evit contact with money, pou evit ki dimoun al lor ATM. Tou sa bann fasilite la nou ena dan lemond ozordi. E le trik, se ke pe bizin servi sa bann fasilite la. Ok? Donk, si, kouma dir, dan enn household, bann la trouve ke dan enn semenn, se pa dan enn mwa, pran li, ale, dan de semenn confinement. Sa confinement la pa pou dir de semenn sa, hein, li pou dir at least a month sa, hein. Mo fini dir zot, fini met sa dan zot latet, pa krwar apre ankor enn semenn la zot pou sorti. Pena sime. Met dan zot latet, enn mwa, se pa de mwa. Tre bien. Fode ki, kan pou tir sa confinement la, se kan nonb de ka pou aret monte dan Moris. Me la nou ankor at the beginning of the curve, aster li pe koumans monte. Li pou monte boukou. Nou bizin atann li fer enn plato e rebese, lerla pou tir confinement. Ok? Revinn lor household aster. Si gouvernman donn, dizon, dan enn mwa, pou enn fami de, par personn, li donn zot, sipa, ale, par household, donn twa, sipa, 3000 roupi, plis 1000 roupi per additional numbers, additional people that you have. Savedir, si to enn dimoun dan to lakaz, to gagn 3000 roupi pou to bann lezot zafer. Si to gagn, to ena, to enn per de fami, to ena to madam ki pa, to madam dan to lakaz, ouswa enn mer de fami ek to bann zanfan, hein, li parey la, hein, mo pa le dir bann zafer seksis non pli. To dan enn lakaz, to ena trwa zanfan, enn adilt, de adilt ek bann zanfan, li donn twa, sipa, 5000 roupi ou 8000 roupi, mo pe koz pou 2 semenn la, hein, 5000 roupi, dizon, pou 2 semenn. Avek sa kas la, to bizin kapav debrouye, to bizin kapav al aste. Sa 2.1 milyar la ti pou better spent, dan plas pe fors employers pou pey bann employees la, sa, zot bizin fer enn resansman tou bann dimoun ki pa pe gagn, ki pa'nn gagn saler pandan sa 2 mwa la, sa 2 semenn la, pran sa, donn zot, sipa, sa, enn amount of money according to konbien dimoun ki dan zot household. Parski bann dimoun la, zot depans, se zis al sipermarse pou aste la. Pena, pena bel zafer pou fer. E mo trouve ena bann soular ki ena anba laboutik, ena bann soular ki pe al laboutik zis pou kas enn poz, ki pou bwar. Mwa, mo ti pou dir gouvernman, piski pe bizin pey sa bann dimoun la kas, fode pa zot pran sa kas la pou aste labwason, ouswa sigaret, ouswa sa bann zafer la. Mo trouve ki gouvernman ti bizin, me enn ta dimoun pa pou dakor ek mwa, ti ena enn ta fimer, enn ta dimoun kontan, kontan bwar la, parski zot res lakaz, zot pena nanye fer, zot bizin bwar. Me mwa, mo davi ke bizin anpes bann laboutik vann labwason an set peryod la. Res to lakaz, res sob. Ok? Lemwins dimoun pou bwar, lemwins zot pou lor sime. Lemwins dimoun pou bwar, lemwins zot pou al lev ek lapolis. Lemwins dimoun pou bwar, lemwins zot pou fer dezord. Ok? Sa se mo lopinion, zot gagn drwa pa dakor ar mwa, mo pa fors personn dakor ar mwa. Me sa se, mo panse, enn mezir ki gouvernman bizin ena lekouraz pran. Kwake nou trouve zot pena boukou kouraz pou pran boukou zafer non pli. Alor, vwala, sa se bann mezir ki mo trouve gouvernman ti bizin fer, dan plas pran sa 2.1 milyar la, donn sa bann antrepriz, pou ki, e fors bann employers pey bann saler, pran sa kas la, rann enn servis, donn sa a tou bann dimoun ki dan lebezwin, ok, bann dimoun ki ena, petet ke labank kapav koopere, petet ke labank kapav fourni enn lalis bann dimoun ki zot kont an bank vid, ki zot pa kapav manze, ki zot pe kapav pena kas pou aste manze. Se enn gro travay ki bizin fer deryer, e mo espere legouvernman pa vinn dir nou ki li pa kapav. You signed up for this kan zot vinn gouvernman. You are the head of the country now. Man up, grow some balls, take the necessary, pa precautions, me take the necessary measures pou ki ed laplipar de lapopilasion, e kan mo dir laplipar de lapopilasion, mo pa pe redir bann dimoun ki well off, ki ena kas dan labank. Mo pe redir bann dimoun ki o ba de leshel, bann dimoun ki mason, bann dimoun ki pa gagn reveni toultan. Se, we have to think about these people. Parski nou pe deza trouve la, ena bann vol ki arive lor sime. There is no excuse for burglary ouswa pou atak dimoun. Pena, there's zero excuse sa. Zero exkiz, pena okenn exkiz. To pena kas, mo prefer to mor dan to lakaz san manze, ki to al atak dimoun. Ok? E mwa, mo panse lapolis bizin sevir, si bizin met bann polisie la arme pou atak bann, pou sevir par rapor a bann voler ki pe atak bann dimoun, bizin fer li. Me par kont, mo fer enn apel a bann polisie. Servi enn langaz korek, zot pe servi lepep. Mo trouv enn video ki mo trouv ase sokan. Donk, mo deza soke par lefe ki zot, sa bann polisie la, zot pe sakrifie zot lavi, zot pe bizin al tir bann dimoun lor laplas, tousala. Me, kwa kil ariv, zot ena enn devwar de reste kourtwa. Zot ena enn devwar de pa zoure sa kantite la. Video la, ena zoure depi so komansman ziska lafin ladan, ou zot. Bizin enpe respe. Si zot anvi ki dimoun respekte zot, zot bizin respekte. Donk, nou pe mari respekte zot pou travay ki zot pe fer deza la. Me pa gat sa limaz de lapolis la, an tenan sa bann propo la, an ena sa bann kalite langaz la, li pa normal. Bon, sel mo pou dir zot enn zafer bien tris. Ok? Zis pou fer zot konpran lasitiasion de sertenn personn a Moris. Yer, mo'nn gagn enn kamarad ki'nn sonn mwa, nou'nn koz omwin 30 minit avek li yer, enn tigit plis. Sa kamarad la, li'nn ferm li dan so lakaz. Kamarad la, li mem laz ar mwa. Selman, li ena enn problem poumon, li deza lor ibuprofen. Donk, li soufer de bann problem de poumon depi kelke zane deza. Ok? Sa kamarad la, li panse ki li finn kontrakte korona. Parski li pe koumans gagn bann douler torasik. Alor, sa kamarad la, li dan so lakaz, li'nn ferm li dan so lakaz, li res anba, so mama res lao. Li pa'nn dir so mama nanye, parski li pa le trakas so mama, parski so mama osi dan laz. E sa ki li'nn fer, li pe anferm li, li pena kontak ek so mama, li pena kontak ek personn. Li res tousel dan so lakaz, pou li protez so mama, pou li protez tou bann dimoun otour li. Me sa kamarad la pe koz ar mwa yer, it's heartbreaking, li'nn fini rezoud limem a mourir. Li fer ar mwa, "Ruben, mo pe koz ar twa, kapav dernie fwa mo pe koz ar twa, me mo pe mor, man. Mo pe koumans gagn douler torasik. E mo pa kone, zame mo pa'nn gagn sa avan, mem si mo ena sa problem poumon la depi de trwa letan, zame mo pa'nn gagn sa avan. Me mo pe gagn problem la, e mo pe koumans gagn sa bann douler la. Mo panse mo kapav, parski mo'nn sorti tousala, mo'nn zwenn enn ta dimoun avan sa lockdown la. Me mo panse ki mo'nn gagn sa korona la. Me mem mo pa pou al fer tes, parski, mo pa pou al fer tes parski si mo pa finn gagn li e ki mo al lopital, avek mo kondision poumon ki mo ena, mo pou definitivman al ramas sa lopital." E ki li'nn fer resers lor, li dir mwa osi ki li'nn fer resers lor internet, ki mem sa kalite problem, sa leta ki so poumon pou li ete la, tou bann dimoun ki finn gagn sa, ki finn kontrakte sa viris la, be bann la pa'nn finn sirviv, bann la finn mor. Donk, li dir ki li servi, li pou al lopital pou li gagn medsinn, lerla li kapav al ramas kiksoz. Si de tout fason li pa al mor lopital, otan li mor tousel kot li. Alor, se enn zafer mari tris. Ok, li dir mwa enn mesaz, mo'nn anrezistre so mesaz, li ankoler kont lafason ki gouvernman inn zer bann zafer. Alor, li dir mwa si toutfwa li'nn gagn sa, si toutfwa vremem li pe mor, pas sa mesaz la, e mo'nn promet li pas sa mesaz la, apre, si toutfwa li pass away. Me mo de tou ker avek li, si to pe get sa, mo kamarad, mo pa pou mansionn so nom, I'm with you, man, ok? Nou kapav koze kan to anvi. E mo espere it's not that, mo espere to pe zis gagn douler e ke to pa pe al mor. Ok? Parski zordi, bann kamarad, sa ki nou bizin konpran, sa realite ki nou bizin konpran la, se ki lamor is on the doorstep, is on our doorstep. Lamor, kan to pe sorti lor sime, lamor pe atann twa. Pa al, pa sorti pou nanye koumsa. Pa sorti pou nanye koumsa, parski dimoun pe mor, zot, si twa to pa pou mor, to fami pou mor akoz twa. Alor, si to pa bizin al sipermarse, si to pa bizin al bazar, mo prefer pa manz dipin, mo pe manz, mo ena bann burger, mo pe frir burger pou manze, mem si mo pe pran delwil, pa pe manz sink frwi ek legim par zour, sepa ki ete, that's the price to pay to stay alive. Ok? Alor, pran kont, si zot trouv bann dimoun, ale rakont zot sa bann zistwar la. Rakont zot sa bann zistwar la. Dir zot lapenn de bann lezot dimoun ki ena otour. Parski se larealite zordi. E le médecin a dit ce matin, sepa enn medsin sa, kikenn, wi, enn medsin sa. Li dir ke dan sak fami pou ena enn mor. Onetman, mo pa ti pou met li koumsa. Mo ti pou met li dan lot fason, mo ti pou dir, dan sak fami, kot ena enn dimoun ki pe sorti, ena posibilite gagn enn mor. Ok? Mo ti pou met li enn fason pli pedagozik, on va dire. Mo kone zot anvi sok lapopilasion pou fer konpran ki sa, me mo pa krwar pou ena enn mor par fami si zot pe res lakaz, si zot pa pe sorti. Preferab zot fer kouma sa minis la, ek so biskwi, ek so delo. Manz biskwi, bwar inpe delo, res to lakaz. Preferab zot fer sa, ki zot al rod enn ti manze sipermarse. Mwa, mo'nn resi, ena bann zafer ki mo kontan aste, mo'nn resi kontakte enn distribiter, kot li dir mwa li ena stok kot li, mo pe panse, si mo bizin absoliman, mo pou al, mo pou sey gagn li, me malerezman, li pa pran so telefonn. Me mo prefer al direk kot distribiter la, pran sa kot li, e pou mo pa zwenn nek plis dimoun, pou mo pa ramas sa. Pena sime mo met lipie dan sipermarse, pena sime mo met lipie dan bazar, pena sime mo met lipie dan boulanzri, vouzot. E la, kot nou arive la, se pa apel paranoid sa. Se pa apel paranoid, se apel lespri. Ok? Common sense. E mo espere zot kapav, kan zot koze, e pa les zis mwa koze, pa les zis Bach koze, pa les zis tou bann lezot dimoun, pa bann de trwa dimoun, toultan nou pe trouv mem dimoun ki pe koze, pran laparol zot si. Parski mwa, ena 300 dimoun selman ki la. Me si sakenn sa bann 300 dimoun ki pe get mwa la, sakenn pran enn ti letan taler, kan mo'nn fini sa live la, zot fer enn live de zot mem, zot ankouraz tou bann dimoun ki lor zot profil, tou bann dimoun ki pe ekout zot, dir zot, montre zot figir, dir zot res lakaz, dir to fami res lakaz, dir bann la osi, aster, pran laparol, fer enn live zot si, dir to fami res lakaz. Se koumsa ki mesaz la pou propaze, se koumsa ki on va se faire entendre. Si zot, zis 300 dimoun ki get mwa la, e ki zot pa pe partaz mesaz la, li pa pou servi nanye, zis 300 dimoun. E mo sir 300 dimoun ki pe get mwa la, zot abitie dakor ek sa ki mo dir. Ok? E zot abitie res lakaz, zot pe res lakaz, zot ti an konfinnman. Donk, si sa mesaz ki mo pe pas zot pe res zis ek zot, pe tegn lamem. Li bet. Li bet. Alor, donk, mo ankouraz zot tou, kouma sa live la fini, pran laparol, fer a live of your own. Mem si zot live dir zis 30 segonn, ou plis, ok, rakont sa zistwar de sa kamarad ki dan so lakaz, ki an konfinnman parski li panse li pe mor. Imazinn so leta despri sa piti la, an se moman, kot li pa pe kapav trouv personn. E li pe panse, that's how he's dying, vouzot. Li grav, it's heartbreaking. Me se larealite de lavi. Se larealite de sa viris la. Se enn larealite ki finn fer posib parski pa finn ferm borders atan. E nou pa kapav dir, nou pa kapav dir zordi ki nou pa ti ena linformasion ki bizin ferm borders atan. Nou ti gagne, nou trouve ki sa inn arive dan zot pei. Me gouvernman la inn reaktif, an plas proaktif. E sa ki pe, mwa, mo panse se sa, the root cause de problem ki nou pe gagne. Nou pa ti pou ena otan sa problem la. Get sa tifi ki inn al lekol la. Ok? Ki pros avek enn lot ki confirm. Li'nn al lekol le 16 Mars. Si depi avan, enn semenn avan, ti fini fer sa depi moman ki zot deza ferm lekol. Me li pa ti pou al lekol, depi moman ki zot ferm lekol pou lindepandans. Si ti aret tou depi la, si bann la ti ena lekouraz de met lockdown la sa moman la. Be, sa tifi la pa ti pou al lekol. Se enn gran lakinn ki finn ena, se enn iresponsabilite ki finn ena di gouvernman sa, vouzot. E, me, gouvernman la, li la, nou oblize fer avek. Nou pa kapav fer nanye, nou bizin les zot zere, me mo espere ki apre pou ena enn komision danket, mo espere, mo'nn fer enn petision, mo'nn degoute ar zot, ena 400 dimoun la, mo'nn degoute ar zot parski mo'nn fer enn petision pou request enn komision danket, pa aster. Pa aster. Mo'nn fer enn petision pou request enn komision danket dan 1 mwa, dan 2 mwa, kan sa problem la inn fini, pou zize si pa sa gouvernman la inn fayir a so tas o komansman, si sa zot bann inaksion, par zot inkonpetans, zot finn les sa viris la rant lor pei, e ki pou bizin ena sanksion. Be bizin fer enn komision danket to find out, enn fact-finding committee bizin ena, lor ki zafer ki vre, e ki zafer ki pa vre, e quelle est la responsabilité du gouvernement. Bizin ena sa. Me selman mo'nn fer enn petision, ena zis sipa 30 dimoun ki finn gagn kouraz flank zot nom lor la. Me vouzot, a ki pwin zot kapav, mouton? Hein? A ki pwin zot kapav les sa zafer la arive? La, nou tase ek sa gouvernman la. Zot, nou oblize ekout seki gouvernman pe dir la an se moman. E azir an konsekans, savedir res nou lakaz, ekout konfinnman, ekout bann mezir, obeir. Nou bizin fer sa pou nou prop safety. Me once this is over, vouzot, once this is over, nou bizin, nou pena swa, nou bizin fer sa fact-finding committee la, bizin ena enn commission of inquiry, enn komision danket, pou gete lezaksion de gouvernman, bizin al interoz tou sa bann dokter ki finn okip korona la, gete a ki dat ki nou fek gagn vreman le premie ka Moris. Nou dwa li a bann dimoun ki finn mor. Nou dwa li a bann dimoun ki pou al mor. Paski pou ena dimoun ki pou mor ankor. Nou dwa li a tou sa bann dimoun kot zot lasante finn abime la, akoz sa korona la, kot zot lasante finn sa. Nou dwa li a tou bann dimoun ki pa pe gagn manze zordi pou nouri zot. Ok? Mwa, mo tre ankoler, mwa, kan mo trouv yer le Premie Minis pe dir ki li pou cater pou bann dimoun ki ena enn travay formel. Me mo'nn dir sa taler la, ena plis dimoun la, donk mo pou redir li, ena 700 dimoun la pe get mwa. Donk mo pou redir sa ki mo'nn dir, zis enn ti bout de sa ki mo'nn dir taler la, paski li long, zot pa'nn tande, kan mo fini sa live la, re-ekout, re-al ekout li depi komansman ki mo'nn dir. Ok? Paski kan sa Premie Minis la, li vinn Premie Minis, li pa vinn Premie Minis zis pou bann dimoun ki ena enn travay formel. Li vinn enn Premie Minis pou lanasion an antie. Donk li pa kapav dir li pou okip zis bann dimoun ki abitie gagn saler pou donn zot sibzistans. Non, li pa gagn drwa dir sa. Li bizin okip bann ti peser, li bizin okip bann ti mason, li bizin okip tou bann dimoun ki travay au jour le jour. Se tou sa bann dimoun la, li ena laresponsabilite pou ekout zot. Gete kouma to pou fer. Fer li selman, paski this is what you're expected to do, this is your work. You're paid to gagn gro kas lafin di mwa pou sa. Si to pena kas pou donn bann la, tir dan to kas peye. Se sa larealite de seki bizin pa arive. To pa kapav abandonn bann dimoun la. Li pa make sense. Donk vwala vouzot. Mo ankoler la. Partaz mesaz, ena 700 dimoun ki la. Kan ti ena 300 dimoun, mo ti dir li, mo redir li ankor. Mo pe aret sa live la, la. Ok, mo'nn koz ase lontan, mo panse mo'nn koz plis ki 15 minit, se pa plis. Kan mo fini fer sa live la, mo pou fer enn apel a tou sa 700 dimoun ki la la. Pran to telefonn. Si to ena enn telefonn, to'nn resi get sa live la. To ena enn telefonn, to kapav fer enn live to osi. To pran sa telefonn la, to fer enn apel a tou bann dimoun ki lor to profile, lor tou bann dimoun ki pe get twa. Dir tou dimoun, fer enn live zot si. Dir dimoun res lakaz. Paski osi lontan ki dimoun pa res lakaz, osi lontan nou pou an lockdown. Ok? Paski bizin, mo dir twa la, sa se enn curve. La, nou pe koumans monte dan curve la. Ena tigit ka, biento bann ka la pou monte, pou monte, monte, monte. Apre, avek konfinnman, bann sa curve la pou stabilize, pou vinn drwat. Nonm malad pou res konstan. Ok? Nonm malad pou res konstan, apre li pou koumans bese. Osi lontan ki dimoun pa res kot zot, curve la li pou res monte mem. E osi lontan ki li res monte, nou pa pou sorti dan sa konfinnman la. Le pli vit nou sorti dan sa konfinnman la, le mie se. E osi lontan ki ena korona lor nou sol, nou pa pou sorti ladan. Vwala, fer zot live aster. Al dir, al explik sa zot bann kamarad, al explik sa tou bann dimoun ki zot kone, dir zot tou res lakaz, se mari inportan. Ok? Alor, bye bye vouzot e bon konfinnman. Prosin bann linformasion ki mo gagne, mo pou fer live. Ciao.